الله أكبر، الله أكبر. ممكن بني آدم يطلع على رياضة كمال الأجسام، يطلع بجلابية أو يطلع ببنطلون جينز؟ لكل رياضة إلها لباس خاص. عندك كرة القدم إلها لباس خاص، عندك التنس إلها لباس خاص، السباحة إلها لباس خاص. نفس الشيء رياضة كمال الأجسام إلها لباس خاص. واللي صار إنه تعارضوا مع هذا الإشي وما تقبلوا هذا الإشي.